Ota ko kiji gen chong kumba. Nam yari sa duma wa David Nyella Worga. Fa anka acca e ya tu jual asa ango ki yolge. Wa ko ben nim acca nene ango ki jing chong kumba. Fa kacca tiang di jig wegen, os tiang di megen, ek ma e tiam nyon wa kanda, haleluya. Kacca tiang di wegen ma e tiam nyon wa kanda, la tul gari ma e tiam nyon. Da gena bartama a win wong. Win wong ne gena bujek nen. Wa ena doda ngui amma. Benazam, benazam af nen. Makai kattat nazam u kois. Taftit deman gena podon. Wa zaman on bal gen sin ban gala angan. Safasinin idara harian. Hatu da basida. Wa on bal gen share angan kostin bal jijenan. On bal gen sin angan. On nangun gena go hage in mata shun tumargun. O nyon na shiyara man ga dal number ba. Ya wo ga dak mu gen barta markaziya al idara bita al kanisa. O isa si wan mukum da. O Jon Buy ma ya muku rais bita shabab. O chun ni wa ga shiyara. La da ma genan nangon o chun ni ma bi Addis Ababa. Da gena jo chinyam. O fidar bala wenan. Da ma ga chun ni amban Addis Ababa. Da dor al ula. Anka ngeji e ga acce nene. Gena e ga akin iya. O dala bala on. Dala bala on banti bana yot kinik nen dala bala on. I men gen ek bal kin hak bana nen. Kas isa kan lut win wong ne ek yang sunu be ek win wong nek ne ut ban wel. I wak mana win wong nek ir kia da kia nba. I gin do bala in chot ni shialo o gin bot ni shialo gin yom din ka ke gin Gasmalla hatul alien maka bara brauna. Asan kida on go kin jigneni. Gina onu maka muki idaranen. Woni duran e bawt banj wenna bal kan far. Dan nan kanen nan mi wen. O jola ton. Wa dal ibn woni mil. Da jola nyam. Dal ibn woni mil. Mil nen amane mu albara mil mu albara win wong. Gina win wong nan sa in wor tumbara mil. O so kana kun mun kun nen. O kana waja mun waja nen. O kana mun bej mun bej nen. Akan mun bej mun ban ban tieg kar banen. Da wa habar ta mashan in wong win wong. Dara bej ba bej nen ek bara in ta mashi nen. Ma wasi ka karya Gasmalla. Wa in wa ka ta tam nen. Galla nen ek bara in kon na 1976. Gal juang. Ati chuin nen ma wa kan angan. Ni kum na chasa wa wasi ni nen. Bil wa hakuma. Wa ko jima ajen dian chola, e ka kayan enyin ang bara luom jin, e ka angwa luom jin. E ka jin tola pon ga ba mafrud kan. Kan bajo bajo nen kan e ka balt mat jijang. Daga na sim da e ka tinen, da e ka balt mat nun kan na. O ya ka duwa wata e ka. Wa ka wantin o ambal ka chin ka wen ba wa, ka ba wa sonna, o yurnun wenna, enin ni wong ne ba. Amma na o ben atna onna, o yurnun enin shabab, mitkin wokkin wokkin, ka ni yurtu ko itu wata e ka. Haleluya! Gina jolle acan yum nyo yum ekkin jajan. O magge gun ku pange bo hage. Mana u mad kura amna ekkun jijimbura. E dan ki je ekkin. Acan de lan ek lire nyamte. Wet ngejen podon. Wet ngejen podon de sabab ban. Dara ban nong tun kan ngan wo hin sin aca. Wena nyama ngan. Ni dien be on mak yok nensia. Dan ek dur tum ban dek. Dan ban dek ti ngui wen, na on kan tum lien, dan ban dek ti ngui wen, ek ti machine wa. Da gina gina on buak nek ne. Dan win wong ni bala dal nur dek te. Dal nur dek ti bani wa da ban Gasmalla ti ye kan dum. Mu win nek ti wong da, dala nur ti wong da, da dek ti bani wen. Dala ngi gini podon, e je i, mana ban ti nyal anga oj mana ban ti wana, kan ge bal ban kawaji, kan ge bal wana, be nyudi ki. Asan iya mana kumasa, kuma tong aja da, wang si wen. Asan nan jiga nene e kiri tu pe jome, osu to bora ba. Dal i wariya kiti mun kiti, anka mun kiti e ti yang ba ha, dal ban e ti nur ban juen. Dal kar ba yan ten, o da do bala, dal win wong bala. Iya mana un kuma wurga bien kos, un kuma sa da bien nen. Gina jiga on buang e kiti ka sababon. Dal e ke banda on. Gina gina buang e nen ti. Ya u tako kijin jam ko nan woga ati, o mani jam ko bara nyam. Gene ya mu de ke rizal fu ma u de ya mu to orjan, o tana bi nyalam. Ni ka makan kwe, o tana ing batri siaro, o tana kan nyap kijin. Wa shukran. شكرا، شكرا David Nyella Worga، رئيس Talenya Boma، opportunity ti jika guang i dal bala on. جاء الوقت برضو لـ umdas or umda representative، زول الماسكنا في نهاية مدنية، هو Jibril Wasa. Jibril Wasa, you welcome to speak out. Umda Jibril Wasa. Jong di nyal gina mene din mene murigin. Jong di nyal gina mene din mene murigin ta dura. Ini mumbi din mene chupire. Ini mumbi din mene din mene. Achoti. Ya kan di kiyo pot da ban ye di tuanga hai. Na gin ki bas. Wata, wata di gin. Bana yalla. Bas. Ya gok sekete, tima nyinga sine. Maga nene. Mane na kai Gasmalla, gudamba. Ekun tita, ya miau. Uno te lagan bun ona ana, aku bun ona ana, mau mu ona ana, nyalo. Nyalo mura ulut. Ka wa kita nunga ga duanga, duanga jeng. Nunga ga duanga, duanga. Duanga walai. O nunga duanga ga duanga, duanga. Duanga pir. Duanga pir. Pir ngeja. O nunga ga doktor tu mo. O nunga ga mina. Ya kai nge wura, kai nge wura. Nge wura. Ina mali ni jitu yimu, yimu, yimu. Maga nang yimu yen o wura. Tala 135. William, ya good one again. Dima, ya good one, Paul. Baden, un wanti tukwaj. O meo awa duanga, duanga pir. Baden, yalla muskala, muskala, alama ya nenda. Adat tun Gasmalla ngeja. Mujal nyal kere. Kere no adat. Mungkin dia nani sial ya no adat, adat tim jeitu. Ngaiba. Ya ko, ya ko, ya kid matu da. Magi wan dangin. Dangin mi itu. Musu mo yite, musu nyonka, nyonka jiba.